สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ จะเป็นของวันศุกร์วันที่ 20 เห็นอยู่นี่ประวัติของเจ๊ตาค่ะ วันที่ 18 ที่ผ่านมา เป็นมื้อคืนนี่เนาะพี่น้อง เป็นวันที่ 18 มื้อนี้วันที่ 19 เจ๊ตาลงให้ก่อนมื้อหนึ่ง วันศุกร์ออก 2 ทุ่มครึ่งคือเก่า ของเจ๊ตาประวัติ วันที่ 18 ลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ 329 สามตัวบน 43 ล่าง ของผิด ของเจ๊ตาเข้าไป 42 4 กับ 2 สายวิ่งสายรูดค่ะ ของเจ๊ตา วันที่ 16 เข้าไปอยู่พี่น้อง เข้าแล้วมาหลุดเนาะ บ่กล้าต่อสองงวดติดเนาะเอฟซีว่าบ่ ของเจ๊ตาสองงวด หลุดหนึ่งงวด แต่วิ่งรูดบ่หลุดเนาะค่ะ มาอยู่ กราบขอโทษขออภัยเอฟซี ก็จับคู่ของเจ๊ตาบ่เข้า ล่าง 43 ของเจ๊ตามี 42 หนึ่งแต้มเนาะพี่น้อง หนึ่งแต้มของเจ๊ตา บ่มาบ่เดิน อ่ะ มาไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ไปต่อ เจ๊ตาพารวย มาลุ้นใหม่วันศุกร์วันที่ 20 ค่ะ เอฟซีของเจ๊ตา ลาวพัฒนาค่ะ วันที่ 20 เจ๊ตาให้วิ่งรูด 1 กับ 8 ค่ะ 1 กับ 8 สองตัวสี่หาง 18 17 84 85 เบิ้ล 11 เบิ้ลหางเดียวเด้อค่ะ สามตัวสามหาง 184 817 118 ค่ะ วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะ เจ๊ตาทอกัน วิ่งรูด 1 กับ 8 เน้นค่ะ 18 กับ 84 สองตัวค่ะ สามตัวสองหาง สามตัวเจ๊เน้นให้ 184 กับ 118 ค่ะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ ตาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง หลุดไปกราบขอโทษขออภัย จับตามองวิ่งรูด สายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้อง ของเจ๊ตาพารวย เอาไปต่อค่ะ ไป ต่อ เป็นของไผ ไปต่อ เลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรค่ะเอฟซี สองตัวเพิ่นก็หลุดไปเนาะ สองตัวหลุดไป วิ่งรูดเข้าอยู่ค่ะ ประวัติของเลขล็อกอุดร ล็อกอุดรค่ะ ลาวพัฒนาออก 32 9 สามตัวบน 43 ล่าง ของเพิ่นเข้าไป 4 กับ 2 ค่ะ วิ่งรูดเนาะ วิ่งรูด มี 24 ออก 43 32 บ่มานำกัน บ่มี ขอโทษขออภัยเอฟซีเนาะค่ะ มาเบิ่งประวัติเพิ่นอีกงวดหนึ่งค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่งประวัติหนึ่งงวด สองงวด หลุดไปสองงวดติดค่ะ เลขล็อกอุดรค่ะ ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ขออภัยแทนเลขล็อกอุดร ที่แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะพี่น้อง บ่เข้าบ่มา เอามาตามใหม่ค่ะ วันที่ 20 ไปต่อ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดร ลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 1 กับ 5 สองตัวค่ะ สี่หาง 16 15 52 53 เบิ้ลค่ะ 11 55 สามตัวค่ะ 115 161 15 2 วิ่งรูดเด่นทอกันกับวงกลมให้สองตัว เน้นค่ะ 15 กับ 52 สามตัวเน้นหางเดียว 115 ล็อกอุดรเน้นหางเดียวค่ะ สามตัว ไปจะตามตัว แคปหน้าจอค่ะ แคปไป ไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกอุดรหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาไปต่อเป็นของไผ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญค่ะพี่น้อง วันที่ 18 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาออก 329 สามตัวบน 43 ล่าง ของเพิ่นออกไปวิ่งรูด เข้ามาตัวเดียวเนาะค่ะ เข้าหนึ่งตัว เข้าหนึ่งตัว วิ่งรูดเข้า หนึ่งตัวสองงวด สองงวด วิ่งรูด เข้างวดละตัวพี่น้อง สายวิ่งสายรูด ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ช่วงนี้ ช.ชัยชาญหลุดไปสองตัว หลุดเข้าไปหลายงวดเนาะพี่น้องเนาะ หลุดก็คือหลุดล่ะค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย มาไปต่อไปใหม่ แนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ บ่มีกักค่ะ หลุดแล้วก็หลุดเลย สองตัวเดินละสองงวดแล้วค่ะ ช.ชัยชาญ เข้าแต่วิ่งรูด สองงวดก็มางวดละตัวเนาะ เอามาตามต่อค่ะ วิ่งรูด เพิ่นให้มา 7 กับ 1 สองตัว สี่หาง 78 79 14 15 เบิ้ลค่ะ 77 กับ 11 สามตัวค่ะ สองหาง 714 178 ซอ วิ่งรูดค่ะ เพิ่นเด่นทั้งสองตัว 7 กับ 1 วงกลมให้ สองตัวเน้นสองหางค่ะ 78 กับ 14 สามตัวเน้นหางเดียว 714 ค่ะ ไปจะตามต่อกับ ช.ชัยชาญ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ แล้วไปต่อ เป็นของใคร ไปต่อค่ะ เป็นของรับน้ำส้ม รับน้ำส้มค่ะ วันที่ 18 ที่ผ่านมา ลาวพัฒนาออก 329 43 ล่าง ของเพิ่นเข้าไปสองตัวหนึ่งอยู่เนาะค่ะ เอาพี่น้องแต่เสียดาย 3 กับ 4 อยู่คนละหม่อง 43 รับน้ำส้ม อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้อง มาแต่บ่มาอยู่นำกันเนาะ หลุดไป 3 กับ 4 สองงวดค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่ง ของเพิ่นก็เข้าแต่วิ่งรูดทั้งสองงวดเนาะค่ะ แต่งวดละตัว งวดละตัว วิ่งรูดของเลขรับน้ำส้มค่ะ เอาไปจะไปต่อกับเพิ่น เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขรับน้ำส้ม ลาวพัฒนาวันที่ 20 แนวทางใหม่เพิ่นให้มาค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 1 4 กับ 1 สองตัวค่ะ สามหาง 40 41 15 เบิ้ลค่ะ หางเดียว 44 สามตัวสองหางค่ะ 415 140 ค่ะ วิ่งรูดมันเด่นทอกันเด้อค่ะ รับน้ำส้ม 4 กับ 1 ค่ะ สองตัวเน้น 40 กับ 15 สามตัวเน้นทั้งสองหางค่ะ 415 140 ค่ะ เลขรับน้ำส้ม กราบขอบบุญขอบคุณเลขรับน้ำส้มหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไปจะตามต่อเลขรับน้ำส้ม แคปไว้พิจารณาเนาะค่ะ พิจารณาใหม่ไปต่อวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ FC รับน้ำส้ม แคปหน้าจอไว้เนาะ แคปหน้าจอไว้ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา เลขรับน้ำส้ม แล้วขาดบ่ได้คือ FC ค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ FC ใหม่ก็หลายอยู่ค่ะ เข้ามากดติดตามในช่องน้อยๆ ของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนาวันศุกร์ค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ให้โชคดีกันทุกคน มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ